I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chem ya ka chithi wa thoh da ka khynnah skur, kawa da wiar naduh katu ka 22 tarik cha kiwa ha yung ha sem yong ka. Ha wa kam tæ ka mon pyrtuit kati ka khynnah, kawa lai skur hei wan, wei ka mon ong ko ha kati ka chithi. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip ya wa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em hei tu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hei ya toh wa ki khubor wa da pynmih ha kini ki khajiak sngi wa da dep wa wiar ka wi ka khynnah kynthai na skur. Hei wa nei liang u headmaster yong kati ka skur wa lai ko, da ong u wa ka khubor wa wiar kani ka khynnah na skur, toh iwa da bakla, wei toh iwa ymtoh suda. Neibhah kani ka khynnah ym em tang u poi ko cha skur ha kati ka sngi wa wiar ko, kam tæ ka skur ym em jingtip ko i i le hajrong ini wa wiar kani ka khynnah. Nei liang kiwa ha yung ha sem yong ka da pynche kiwa kani ka khynnah da mih ko na yung naduh katu ka 22 tarik yong u ni u bnai. Heipor kamwa phra chiteng i step, deiwa ak ne pynleh kam ko wow lai cha skur deiwa sap wa ki uniform skur. Tangwa manda chem ya wa sakhiat, kani ka khynnah ym em tang u poi ko cha skur. Ha wa kam tæ chei wan thei yoh ko u lai. Kat kam ki khubor wa da yoh, kani ka khynnah da em jingmut khnang ko wow yut na yung, wei kiwa ha yung ha sem yong ka da pyntip ki le wa da chem ki ya ka chithi kawa da thoh da ka. Ha ka chithi kani ka khynnah da thoh ko ya i pyrtuit yong ka, wei da ong ko kamni. O ma, nga da lai o cha thaw wa jngai cha wa ym yoh ki khmat phi, nga la da lai o le ymtoh cha thaw wa sih, ymtoh wa ki chynrang, ne lai ki o, ham thoh de ya nga, nga ym wan de o da lai jngai o, ha wa ym em le o ya wa sih le phi ong phi nga wa le sih o, ym em pun khon o le phi ong phi nga pun khon o, nga ym ne chah de o u chah wa tem wa dat phi nga, da lut ki doh ki phat o wa jngem, tæ nga katu u lai na o, tæ lada man kat wa man le, ham thoh ya nga. Chong suk phi waroh. Kani ka khynnah skur toh kawa da tip pyrtuit kam ka Risa Suting, kawa chong class 9 ha Good Shepherd Secondary School, Larymbai, East Jaintia Hills District. Kam tæ lada em ki wan ki wan wa yoh ne yoh yoh tip chaphang kani ka khynnah, wow sniawbha phi u phone ha u ni u phone number, 9436117661. Tæ du kini donhi, khublei chibun.